Tsõrepré, Tsõrepré hawi ma tô tsiropé. Tsõrepré hawi we hã, we hã, wapréré hã. Datsiropé. Aipotodzé ĩmreme ro da. Aipotodzé ro. Ĩpotodzé hã, ta tô ti da we poto u wa ro niha me u. Niha hã. Niha, Tsõrepré hawi we wa're datsi ré tu da, tahawi wa're datsi ré tu dapré ré. Tsõrepré hawi we wa're datsi da tu. Tapari ma, aiwaptã'ãdzé da, aiwaptã'ãdzé, ĩmreme ma aiwa. Wa ta dza hã tô niha ne ãma. Tsõrepré ãma wa wa're ni ãne. Tsõrepré ãma wa hã tame wa tô hã u te hã. Até de hã wa're ni tô taha ré tô datsi ré tô ãne. Wa we hã, ta we ro hã, tsimi wara wara we dati hã, wa de ni ra no de, tapari ma tô Tsõrepré we datsiropé mono pari ma tô hã. Arobonhipo'opa, Arobonhipo'opa datsitu, tane tô wa, tô wa da ente, tô wa tô te pi. Arobonhipo'opa ãma. Ta ãne niha hã. Tihã da niha hã. Wa duré ne wa ta dza nene wa titi. E wa dza dani te ahi no dzé te bu. Te te ma pibu te dza'ra pé. Arobonhipo'opa, Arobonhipo'opa u mo we duré hã. Niha ne hawi ma tô, Tsõrepré hawi ma tô hã ro hã tsiwi ti ne. Ĩmreme, wamama norĩ hã ma datsima ra bani, wahi'rata norĩ hã, ĩmreme. E tiha da te te hã, taha dzô hã, e tiha da te wa wapé dza'ra. Ãna wa hã. E tiha da te tawa hã, taha dzô hã ĩwapé dza'ra, e niha da. E niha, õ hã wa poto da ti, te tsimo, tsimo, wa pibu te dza'ra mono, e tiha da te te, wa ra dza'ra õ me hã ne õ ãma hã. Arobonhipo'opa ãma, Arobonhipo'opa ãma hã, wahi'rada tsiwi tsõ moni tamomo ma hã, niha ne hã. Tsiwi mo tsa wa pi dza niha. Waradzu dza hi pi'õ witsi na tsi hã, pi'aihã ma. Ma ãwitsi pi'aihã tsinhama. Ãne Arobonhipo'opa ãma. Ãne ma. Ta ta ti ti ĩrowatsu'u dza na dza hã tô ãne ĩwatsu'u mono. Arobonhipo'opa ãma we ma tsõmri na tani. Arobonhipo'opa ãma we tsõmri tani niha hã, tamamo. Ĩtsõmri ta dzé u te ma tamamo raduri hã. Ĩpata da hã ma tsô. Tsiwi bödödi da duri na tsi hã, õ de hã re natsi mo tsitsari ãne. Niha hã, ãta'a u te tsiwi tsamari wa hã. Niha, u te te a'a u te re natsi da duri hã. Re te te hã ãma tsõ'ra brutu, ãne hawi Arobonhipo'opa ãma. Niha hã a'uwẽ tsamari de hã. Noti hã pida ta wari.